Lievo viwe, thie Ura Academy mhathochie sede tatuo. Thiezü nko mhathochieu nu, thie teicie 2026, tsacü zha 27 nunu 30 ki, Kewhira Ura Academy Badi nunu, Ura Academy Tenyidie pederüchü va 56, pebakelie teiu nu, Enoli Neithono R Sothu, President, Angami Women Organization-e Tenyimia pfhemenei kese thau itsü tsa nunu die pukeshü zapu rünyülietuo. Thiedzü u krünuo teiki terhuo themia kezelhou tuo di lhou ketsieyie kepa teiu nu, Tenyiwe Kephichüthou-e zü la puo krü pfhenei kevithoko pie puo phrosü üsi. Sükemhie di thie ketso Tenyimia ha puo kelhouzho, puo pfhemenei siro puo ca puo krie seyie kekreimia ki kreikecü nei tuo zo. Thiedzü teiu nu Tenyimia sikreilie kevitho puo sü, u tsütha daphi houkepfü mu niphi meneikecü üsi. Mhakipuorei dzü bu di la sier u tsa chükepfü khe peka salie lhote. Hauha a mu kijü peteu nu diekhokelie zasiu zo idi pfhesi pejashü. Thie ketso pfhesi japar ro puoca sirei si morei zasi puo tsüle. Sümhonu u mhi nu zivi tsü la, mu u nei mu u ngo di tha kekieya. Sükemhie u pfhemenei u rütso rüsü zivi pie pfhesi jakezha mhie zo. Süko le mu pfhü pesu vo ro u kelhouzho, lhou keriethomiako kinu parkecü ngulieya. Pfhesi bo nu mha puoma kere baya shie. Sükemhie u kelhouzho kevi puoma kere pete u kelhou bo u tsiepfumia kelhouzho nunu sede we. Tsie teiki Angami Women Organization-e u pfhenei se ketherhu morokesuo hapie nunu kezha puo chü ba we. Puotei rüdi rüli zhü zo mu themia nuoko rei mha kekra nu rüdi rükrei se zhüte. Thie u thenumia u thuo u zho keviko se u rütso chü, u pfhe u nei se ketherhu mu khrie di se lhou lashü morokesuo tei puo nu bate. Mia u kese u pfhemenei kengu nunu u silieya. We u thuo u pfhemenei se ketherhulie mo liro, hasie khunhie puo vo kira puo nu vor shi we pulie kenjütatuo. Süla thie u pete u zha u mese nu u pfhe u nei kechü do rei silie, kese zho rei silie mu se ketherhu shülie di pie u nuonuoko sie kelhoumiako petha reilie morosuo bate. U krünuoko pfhemenei chüpie uko tsükeshüko nunu uko kele thashü. Puo dodzü puo mele nunu puo mhatho pesishü, mu hau nunu u krünuo lhou mete mezhü se vorkecü silieya. Tenyimia pfhenei kemeyie huo, Tenyimia pfhenei kekra keba donu kemeyie kropuo liro Lohe, Loramhusü, Thupikhwe, Thüpikhu, Samakhu, Amiatsü, Jonüphi, Anontsü, Ramsangpai, Katisa, Loresa, Tahampai, Tuchüpai, Khamtang mu Mairaipan isikecü kropuo ngulieya uko Tenyimia donu. Tenyimia pfhemenei pete rei puoca nei phrekecü ngulieya. Siro u krünuo teiki tsiedo mhie di kelo menhu mo süla, lotsü lolio nieneiko kepapie pfhemenei chüya. Mu tuo tuo di lakipuo keneimia thuo chazelo thipie pfhe chüdzie kezha zo üsi. Süla u krünuo teiki pfhe pete khre kelo kerei phapie dokecü ngulieya. U krünuo lhou zha ra parlie mu terhei terhieko rei chükehie miemielie di, tsie we u pfhemeneiko seyie kekreimia pfhe ki rei ngukezivi mu mesümedei zo vorliete. Pfhenei kese zho huo, theriethou pfhese. Keriekimia pfhese sü Loramhusü, Lohe mu pfhe kekrei kenie se kesepie bu baya üsi. Tsie teiu nu liro pfhe kenie kesepie bu bakecüu se pfhese üte. Pfhe pedu kesepie kekhrelie di pie u buka thevitsa balieya. Keriekimia chüterhü chüketuo teiki, thepfumia ngumvümia dzie nunu puo rüna, puo krü, puo pfhünuoko rüguo morokesuo la, puo dzie puo zatsa se zhie mu rüngu theze se dodzüpfü si ba morosuoya shie. Süla pfhe sepie puo vitsa nu bu baya kecü sü süsilie. Thie ketso hau medzi vorzhü zo. Thiedzü u krünuo teiu nu, kidakini morei rülukecü ki, misi pie tuo ro, misi dzüu pie pfhe kekra gewa keprei la, Lohe pfhe pie puo mho khashüya üsi. Siro Loramhusü ha zivi rükrü, süla thiedzü kekini morei rüsiekecü teikiko hau pie puo mho khashüya üsi. Pfhese hau la, pfhe hau pie puo mho morei hau puo khro morosuo itsü ba mo, süla kehoupuorei u thuo u keneiu zo, derei puo buka thevitsa nu pfhe bu bakecü thie ketso medzi vorzhie we. Kenieu, Thupikhwe, Thupikhu, u Tenyimia pfhe therhutho puo sü Thupikhu, Thupikhu. U krünuo teiki liro hau nanyü pfhe, mu sha kemomia dzieya mo. Derei tsie we uko Khristamia phreketa la, u krünuo theja se di nanyü pfhe kecü rhei nunu dzie tuo mote. U Tenyimia Chakhesangmia liro themia kehoupuorei Christmas teiu nu rüna pehe keliemia bu Thupikhu dzielie viya üsi. U Angamimia liro vi se phichü 2011, jashüketa kemhie mia pete rei dzie vorta zhie. Samakhu, hau liro u Tenyi Chakhesangmia pfhe kemeyie puo, mu thenumia rei, thepfumia rei dzieya, bahurei theca chüshüyakezhamia. Amiachü, Nuokriechü, hau liro u Tenyi Pochurimia pfhe kemeyie puo, Melurimia die nu Amiachü ca liro tekhu pfhe isi. U krünuo teiki liro pfhe hau terhü mevimia rübei dzieya isi. Mu kemomia dzie liro tekhu bu u tewaya shie isi. Jonnuphi, Anontsü, hau liro Tenyi Rengmamia pfhe kemeyie puo, u krünuo teiki va thenie sha keliemia pfhe hau dzieya. Rüna peyumia zorei mhanu va thenie sha mo liro pfhe hau dzieya mo. Hau la nu pfhe hau kedziemia se u krü zhorüli kerhuthomia isiya shie. Ramsangpai, hau liro Tenyi Zeliangmia pfhe kemeyie puo, u krünuo teiki phichümia rüna kesa tshekecü ki pfhe hau dzieya isi. Pfhe hau nanyü kechümia mu therhuthomia rübei dzieya. Tahampai mu Tuchüpai, hanie liro Tenyimia Maramia pfhete mu sha keliemia thuo dzieya. Loresa mu Katisa, hanie liro Tenyi Maomia pfhete, mu hanie ha puotei kemeyieko nu seya. Chingkhuang Phei, hau liro Tenyi Inpuimia pfhete, mu therhu kepfüthomia mha keneithomia moro seyie krütamiako thuo selie kevi rübei zo. Lohepfhe mu Loramhusü nie liro Tenyi Angamimia pfhete, mu u Angamimia donu pfhe hanie ha therhutho pfhekecü uko süsü mia pete si mu sü puo kerhu nunu uko kedipuo kemhie di se morosuo shi ikecüko rei u Angamimia zokecü uko donu kepu se vor te we. Thenumia rei, thepfumia rei pfhe hanie ha kenienie seyakecü uko süsü rei si ba. Mha si ba morokesuo kro puo, pfhe bu bakecü ha pfhe kenie se morei pfhe li rei bu baya. Pfhe kenie kese rei morei pfhe li zo rei bu bakecü süsü chüya. Hau nu pfhe pephi kekhrepie bu ba ro, labu nu kekhrepie kezhüu pupie huohuo kengataya isi. Mu hau puo kru mo, kekreilamonyü u krünuoe pfhe pephi kekhrepie bu ba vor mo tsü la. Siro pfhe pephi bu bakecüu üse, siekisha pfhe bu ba tuote idi pu reiya shie. Hakoha u krünuo dze kro puo pie kezha ketha süsü chü ho. Nko ciezü, Enoli Neithono R Sothu, Angami Women Organization President pfüe, Tenyimia pfhemenei kese thau icü tsa nunu die pukeshü zapu rünyüliete. Mhathochie hau Ura Academy keseshü ba, nie mhathochie hau nu nie nunyü kezashünyü liro mobile number 8787512114 hau nu SMS morei WhatsApp chü di kepushülie vi. Va puo sa mobile number pushütuo, 8787512114. Ciezüla Ura Academy mhathochie tsite, nie pezie.